کننگ کپیرے۔ مسئلہ دادے۔ دا کل ہرکس سمجھک۔ دا گڑا ءِ ہرکس سمجھک۔ ضیاء بسکہ اے ٹائما منا ہیت آتے کریکہ ای کل ءِ سمجھوہ۔ اے ٹائما بریک ضیاء خان ءِ ملن ہیت تو کیوہ۔ ضیاء تو ہرادے آ ہنا ملن دا کرینے۔ ای عرض کیو نمے ننا خن تیا۔ نما غصہ، نما جذبہ، ننا خن تیا۔ لیکن نن پیپلز پارٹی یقین کیس داسکان اوڑے سر متنن۔ نن دا ہیت ءِ نا پانن۔ نن سر نما شکریہ ادا کینہ۔ سر مسرے، سر پی پی نا وزیر اعلیٰ مس، نن ہچ خنتون۔ پی پی، دا ہیت اف کہ پی پی سر متنے انتے۔ پیپلز پارٹی قلات اٹی اولیکو وار بسنے۔ دا وار نا اعتماد اس قلات نا مخلوق کرینے، انشاءاللہ نن تینا ورنا تا شان و شان سلوک۔ دا ہیت آتے 70 سال نا دا ہیت آتے بنگن بنگن خف ننا بسس۔ اسہ لیڈر اس، اسہ لیڈر اس نن کہ کاریم کپک، حیران و نران کان نن۔ نن دا قلات تے نی کان بندغ۔ سر متنے داسکان، اگر مرے۔ سر الیکشن آ مست، الیکشن آ مست نما کل انا ہیت آک ہندا تو ہرادے سر مسرے ننے بفیرے، بغیر فاتحہ غان اسٹ نا اراغا بفیرے۔ بغیر فاتحہ غان اسٹ نا اراغا بفیرے۔ نن چانہ نے، نن خنانن نے۔ دا ہیت ننے پاپا او کم میر خالد الیکشن نا ٹائم آ خننگانے، واللہ خننگانے۔ عرض کیو نمے، داسا نن تو قلات نا ارباب صاحب قلات نا، روبینہ صاحب ہنداڑے کیت داسا او مہمان اسے، داسا او مہمان تو کنم تو سندھ والا تا مونا نن عزت تے تکینے، نن عزت تے تکینے، نن خاص دا نشانی تے نہ تکینے، ننا قلات والا تا حال دادے بس۔ نن ہاؤ، نن عزت تے تکینے، او نیاڑی اسے ننا ایڑ لمہ۔ ہاؤ۔ او نیاڑی اسے نن اونا عزت ءِ کینہ، لیکن دا نشانی تے نہ تکن ننا تا افعال دادے۔ دیر دیر نا پنٹ سن رے، داسا دیر دیر۔ دا بھائی، دا دے۔ تو دا جذباتی مخلوق۔ نا، نا، جلدی تا کنا دو مکسن نواب صاحب۔ اے مہمان۔ او مہمان اسے۔ اونا ایڑے اوڑتون نن ہیت کپنہ۔ مہمان۔ قلات نا بھلو پن اسے، بھلو قلات نا پیشن پن اسے، عزت اسے، دا ورناک نم قلات نا نمائندہ غاک مسکہ، نن بائفیس، نن نمے امید کیری تو تہ گپ کرے۔ مصطفی بھائی دا ہم عزت مند ءِ، صحیح ءِ۔ کینہ، انشاءاللہ کینہ تے بلکل۔ پنے نما تسن۔ ریلیکس مبو گڑا۔ پنے نما تسن۔ پنے نما تسن۔